Lah ueh ma Brah Ndu jêh ri păng nkêch kapŭng. Păng lah: Aơ jêng nglay săk gâp ăn nơm ma khân may. Ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Yêsu sŏk đŏng kachok, jêh ri lah: Kachok aơ jêng nau tâm kon mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp. Ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp tâm ăp tơ̆ khân may ngêt. Yorlah ăp tơ̆ khân may sa pŭng aơ mâu lah ngêt kachok aơ, khân may nkoch nau Kôranh Brah khĭt tât nar păng plơ̆ văch. Yor ri, mbu nơm sa pŭng mâu lah ngêt kachok Kôranh Brah mâu tâm gop ma săk păng, nơm nây jêng tih đah nglay săk jêh ri đah mham Kôranh Brah. Pô ri, lĕ rngôch mbu nơm ngêt sa, ăn păng sek uănh êng păng nơm lor, ri mơ păng ngêt sa pŭng aơ mâu lah ngêt kachok aơ. Yorlah mbu nơm sa pŭng mâu lah ngêt kachok aơ blah blơ, păng mâu kơp ndơ nây jêng săk jăn Kôranh Brah. Păng dơn nau bu păng tŭ, bu păng ngêt sa. Yor nau nây, geh âk tâm phung khân may ji kuet ji rôi, ƀaƀă tâm phung khân may hŏ khân khĭt. Lah he sek uănh êng he nơm lor, pô ri bu mâu hôm khân phung he. Pô ri nau aơ nkah ma phung he, tơlah ê lor ma he sŏk dơn nau tâm rnglăp đah Kôranh Brah. Ăn he sek uănh êng he nơm, moh nau rêh he mâp ƀư jêh. Pô ri he mbơh sơm ma Kôranh Brah, jêh ri jao lĕ nau lĕ Kôranh Brah, dăn Kôranh Brah nau yô̆ an. Jêh ri ăn he dơi tâm rnglăp.